جی ناظرین، السلام علیکم۔ ما خان حفیظ بزدار ایڈووکیٹ، میں بجیا موجود ہیں ہر دل عزیز میں سنگت رب نواز خان روستمانی بزدار، مختم دفتر ء تشریف آڑتے۔ مختم بٹاں جنک تو منا ای مسئلہ ہے متعلقہ ڈستے، گوشتے یار، اج کل میں گرا تونسو نیما نوجوان چورو کوئی چوکیا ملوں، ڈا شیشیں اے چوکا شاگردے آ چوکا منا لفٹ آ دے یا مسکول یار بغاں منا لفٹ آ دے۔ اور ہمے گال وراں ڈسکس کنان کہانی ڈستے گوں میں بزدارے آ، میرا زا بھلا یا لفٹ دا تو چورو آ، چورو لفٹ زڑتے موٹر سائیکل آ، شے تاندا شے زڑتے سر لوٹ سے کرگا چونگیا۔ چونگیا، منگلوٹا شے چونگیا زڑتے موٹر سائیکل آ۔ دے کلمہ چوک تکا دے مڑ اڑ تو ایر گشتے، چوکم دا مڑ شتو لوگا، شودکاں پدا کل کفتو دو سہ روشا پدا پولیس پجتو اور پولیس ء مڑ زڑتو، آئیں وقت جیل ء رہیں۔ پدا پتہ لگتے کہ ہما چورو ہیں کہ شے شودا زڑتے، شے چنگی ء زڑتے دے کلمہ چوکاڑ تھے اور نی آں یا پرچہ درج کنائیں تو زنا ہے کہ منا زڑتو، منا کو زنا کتے، منا فلان کتے، منا اغوا کتے، فلان ڈیگ، نی پرچہ درج بیتو۔ شوکاں پدا آں مڑ خور گرفتار ہیں۔ کوئی 15 ویروش بیتو جیل ء رہیں، چونکہ زنا ہے اوفنس کا، زنا ہے کوئی نام کہیک سی نا، معاشرہ یہ باز سخت ہیں سزا ہوں، دے عمر قید تک کا سزا ہیں اور ایرگیں سزا نے ما ضمانت سوکے گا ملی چی نا، جب تک ڈی این اے ٹیسٹ نہیں ہوئی، ڈی این اے ٹیسٹ تقریباً چار پنچ مہینہ لگ گوں، شوت کاں پدا رو ضمانت ہے سسٹم شروع بھی، ڈی این اے رپورٹ آگا پدا مڑ پتہ لگی کہ مڑ بے گناہ ہیں۔ تو آں خور جیل ء اور ما اے ویڈیو ء جوڑنے کا مقصد ایش ہے کہ سنگتاں، دوستاں خیال کنے، آج کل لفٹ ہے کوئی زمانہ جنے، خاصا موٹر سائیکل۔ سنجیدہ آدمی ہے، گندے آیا۔ بالکل۔ زیرے، اے چورو زیرے وسینا، بالکل اے چیز ہے۔ ترس کرنے کا ضرورت چنے کہ یا شیا کتاب گونو، کہ شیا دے اسکول آ پجنو، چلو یار ما ایز اے اسٹوڈنٹ ہیں یا تھی کوئی چنا، اسٹوڈنٹ وقت آ اسکول آ دے شوت بھی پا دستوں تھی، میں کہنے نا مزے مزے سفر کا دے اسکول آشتوں۔ اور منا اے کسو کنگا پدا مختا شے کو ہم ناکتاں را منگلوٹا منا دے کہ لفٹ لوٹ توش دے مارو گا تونسو ہم بر، میں دکنا لیٹ بھی گئے۔ ما زوڑ تو منی وقت تھوڑ سگا کلیں چے دی لاہر تا اللہ کا۔ بہرحال اگر ایرگیں کوئی وقوع ہے شر گو بیرو، چونکہ نی آج کل رواج جڑے سگا رہے ہیں۔ اور لامحالہ انسان بے گناہ ہیں، چونکہ آن خور آن تا ایز خدا ترسنے ہم آن یا لفٹ آ دے گئے۔ بانگا آئی چکا پرچہ بیگیں، چونکہ ایک گینگ بدا گڈرتگائیں، پولیس والا دو سہ دانا گڈرتگا روں، ہمے کار کنائنو، ڈا شوکاں پدا پرچہ درج کنو، ایس ایچ او دائیں نیما گڈری، پرچہ درج بی، پرچہ درج بیگا پدا استاد جی پدا چٹی، ظاہر ہیں، یہ آدمی پنچ شش مہینہ یادے بھلا جیلا چی بھگتیں، تنخواہ فیصلہ کاں، 15 لکھا، تری لکھا، ایشانی رو فیصلہ بی۔ اور فیصلہ پدا اڑائے پنجی ایس ایچ او دفتی حصہ گیڑ، ملازم دفتی حصہ گیڑوں، ہر کس چوروا دفتی حصہ ملی رو۔ اگر خدا نہ خواستہ شے چکا ایرگیں کوئی وقوع ہے بید سے، پہلا گال وارے شنگ شاہ چونکہ است بے گناہ ہتھیاران وہاں سٹے۔ دو مہینہ، سہ مہینہ وتی جیل بھگتے نے، رپورٹ کہے، رپورٹ آگا پدا آ ایس ایچ او، آ کا ملازم کاں یا گڈر تگا رو اور آ چورو، وتی عزت حد کے دعویٰ کنے، کم سے کم کروڑ ہے دعویٰ کنے۔ کروڑ، دو کروڑ ء دعویٰ کنے دے، ارب تک ء 15 ہزار روپیہ فیس ہیں، عدالت ء 15 ہزار روپیہ جمع کنے نے، چونکہ انسان ء عزت ء شے ودے کو شے چینے۔ 15 ہزار عدالت ء کورٹ فیس ء جمع کنے نے، شوکاں پدا شن چکا کیس ء کنے عزت ء حد کہے گا، چونکہ یہاں پرچہ 2 نمبر ہیں، ڈی این اے 2 نمبر ہیں، شے کیس ادھے بالکل کلیئر ہیں۔ سر صرف دو گواہ تی گزارگی ہیں، تاکہ آئندہ واسطہ ایشاں یک دو کروڑ روپیہ چٹی کفت تو اے پولیس والانی چکا یا ایرگیں کاروبارا کنگوں، دھندا کنگوں، شیبداں کوئی شریفیں آدمی نہ لفٹ لوٹوں، نہ آئی چکا ایرگیں الزام ایک ہے۔ اور رب نواز خان ء ما مشکور ہاں، منا کہانی سنائے تھے، منا تھوڑ سے دل سے، منا دلیر دکھتے۔ ما ایشاں مڑ چی ٹکرک نہ، کو کیلیا مر تو اللہ بچائے نہیں دے بہت دھیرا۔ محبتانی شکریہ۔ رب نواز صاحب کا کوئی پیغام دے سکتا؟ بس ما ہمیں پیغام داتا پیشا دیں کہ ایڈویں آدمی اش احتیاط آکھنے، ویسے بھی حالات چینی ہوں۔ آج کل سوشل میڈیا دور ہے، ہر کسا ہر چیزا پتہ دست ہیں۔ احتیاط آکھنے، سنجیدہ آدمی ایک شے پر گیا، شادی تو پھجوارے نے سنجیدہ آدمی، بے شک کہیں اش زیرے آن جالے اٹھے، لیکن یہ چورو چرک کستوں، یہ چیزا شے بالکل اجتناب کنے، یہ شے ترس، ترس ہے کوئی ضرورت چینیں، کتاب گونو دے، یا شی متو کا نی مار تو خدا مند نی ما کس سر کا پدا مو گوشت یار مو غلطی تو اللہ پاک رحمتا کاں ایر گنا لفٹ دیگ چاہیدا نہ۔ ہم وتی رکشہ یا کہ یار یہ چیز ضرورت ہے ترا لفٹ دے۔ بالکل۔ ما چوشوں یار منی ویسے تو سوار ہوں، چل بیا یار ترا دے برا، چلو تے 10 روپیہ بچی، 15 بچی، 50 بچی۔ لیکن پدا ہمیں نیکی گٹ پھو۔ سنگتاں شاہ دعا کنے، میاں کا دعا کنے، نالے شاد خیال آکنے۔ محبتانی شکریہ بابا، شکریہ۔ تھینک یو، خدا حافظ۔